Sugatiṃ yanti sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu bhante, imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Dutiyampi tatiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Tepiṭakaṃ buddhavacanaṃ gambhīraṃ buddhasaṅghanoniyānikaṃ sudesitaṃ desetu dhammamuttamaṃ varaṃ yakkhajambukassa ārādhanaṃ karoma. Sādhu. ເວລາສຸດທ້າຍ ດຶງໄປ ດຶງໄປ ເວລາສຸດທ້າຍ ທ້າຍສຸດໃນມື້ນີ້ ທີ່ເປັນຍາດພີ່ນ້ອງລູກຫຼານ ເພື່ອນມິດສະຫາຍໄດ້ບຳເພັນບຸນກຸສົນໃຫ້ແກ່ທ່ານພັນໂທລິກາ ນັ້ນຖືວ່າເວລາສຸດທ້າຍແລ້ວ ຂໍໃຫ້ເຮົາທ່ານທັງຫຼາຍ ຕໍ່ໄປນີ້ຄະນະສົງຈະໄດ້ສູດກຸສະລາບັງສຸກຸນທັງ ໝົດເນາະ ໃນເວລາສຸດທ້າຍ ຂໍໃຫ້ຜູ້ເປັນລູກເປັນຫຼານ ຜູ້ເປັນຍາດພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງໃຈສະຫງົບນິ້ງ ນ້ອມລຳລຶກເຖິງຄຸນງາມຄວາມດີ ສົ່ງດວງຈິດວິນຍານຂອງເພິ່ນ ບອກເພິ່ນວ່າມື້ນີ້ຈະໄດ້ເຄື່ອນຍ້າຍສະລີລະສັງຂານເດີ້ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā. Dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, nevadassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, nevadassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā. Ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanaappaṭighā dhammā bhavissantīti. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. ສຳລັບຈົວໃໝ່ແລະແມ່ຂາວ ເອົາຈັບຝ້າຍເດີ້ ໃຫ້ແມ່ຂາວເດີ້ ແມ່ຂາວທັງໝົດ ແຕ່ລະຜູ້ນຸ່ງຂາວ ຕະຫຼອດຮອດລູກຫຼານຍາດຕິພີ່ນ້ອງກໍຈັບເດີ້ ໃນຂະນະນີ້ເຮົາກຳລັງບຳເພັນກຸສົນດວງຈິດວິນຍານ ທ່ານພັນໂທ ລິກາ ວໍລະຈິດ ເນາະ ໄດ້ບໍ່ ອ້າວ ຈັບ ເວົ້າຕາມຫຼັງພະອາຈານເດີ້ ລູກຫຼານຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ໃນວາລະສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດແລ້ວ ເຮົາຈະໄດ້ກ່າວປົງສັງຂານ ເພື່ອໃຫ້ດວງຈິດວິນຍານຂອງເພິ່ນໄດ້ຮັບຮູ້ຮັບຊາບວ່າໂລກໜ່ວຍນີ້ ບໍ່ທ່ຽງ ບໍ່ແທ້ ບໍ່ທົນເດີ້ ໃຫ້ເພິ່ນຮັບຮູ້ຮັບຊາບ ເວົ້າຕາມຫຼັງເດີ້ Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. ສາທຸ ກໍ່ໄຟເຂົ້າມາ ກໍ່ໄຟເຂົ້າມາເດີ້ ກໍ່ໄຟມາ ຈາກນີ້ຈະໄດ້ນຳພາຖວາຍ ທຸກສິ່ງຢ່າງທີ່ເຮົາໄດ້ຕົກແຕ່ງຫາ ຢູ່ ນະ ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ຈະໄດ້ນຳພາຖວາຍແລະປະເຄນໃຫ້ພະສົງຈຳນວນໜຶ່ງ ແລະກໍຈຳນວນໜຶ່ງກໍຈະໄດ້ປະເຄນຢູ່ທີ່ສາລາເນາະ ໃຫ້ຈັບເລີຍ ນີ້ ເອົາ ວ່າຕາມຫຼັງເດີ້ ພີ່ນ້ອງເຮົາກໍວ່າຕາມຫຼັງເດີ້ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhataṃ hotu. Dutiyampi, tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Anāgate kāle. ວັດຖຸທານທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ໃຫ້ນີ້ແລ້ວ ນີ້ເປັນວັດຖຸທານອັນບໍລິສຸດ ເຊິ່ງຄວາມສິ້ນໄປແຫ່ງອາສະວະກິເລດ ເຄື່ອງດອງສັນດານ ຂໍຈົ່ງເຖິງພະນິບພານໃນອະນາຄົດຕະການ ເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີນ. Imāni mayaṃ bhante paṃsukūlaticīvarāni kapparukkhāni paccayabhūtāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni paṃsukūlaticīvarāni kapparukkhāni paccayabhūtāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແດ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໝາຍມີທ່ານນາງວິໄລພັນ ວໍລະຈິດ ພ້ອມດ້ວຍລູກຫຼານ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຄອບຄົວວໍລະຈິດ ໄດ້ນ້ອມນຳມາ ຊຶ່ງຜ້າບັງສະກຸນ ຕົ້ນກະລະພຶກ ປັດໄຈໄສຍະທານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຖວາຍແດ່ພະພິກຂຸສົງ. ຂໍພະພິກຂຸສົງຈົ່ງຮັບ ຜ້າບັງສະກຸນ ຕົ້ນກະລະພຶກ ປັດໄຈໄສຍະທານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ເມື່ອທ່ານຮັບແລ້ວ ຂໍໃຫ້ເປັນປະໂຫຍດ ເປັນຄວາມສຸກ ເປັນຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຕະຫຼອດກາລະນານເທີນ. ຂໍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຈົ່ງໄປຮອດໄປເຖິງ ດວງວິນຍານ ຂອງທ່ານພັນໂທ ລິກາ ວໍລະຈິດ ຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ຂໍໃຫ້ມາຮັບຈັບເອົາຜົນບຸນ ທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ອຸທິດໃຫ້ນີ້ ຫາກມາບໍ່ໄດ້ ແລະ ບໍ່ຮູ້ຈັກ ຂໍແດ່ເທບພະດາເຈົ້າ ໃນໝື່ນໂລກະທາດ ແສນໂກດຈັກກະວານ ຈົ່ງໄປບອກຂ່າວ ປ່າວເຕືອນ ໃຫ້ດວງວິນຍານ ຂອງທ່ານພັນໂທ ລິກາ ວໍລະຈິດ ຈົ່ງໄດ້ມາຮັບເອົາ ຜົນບຸນ ທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ອຸທິດໃຫ້ນີ້ ດ້ວຍຕົນເອງ ເໝືອນດັ່ງຕົນເອງ ໄດ້ເຮັດເອງ ທຳເອງ ແດ່ກໍຂ້າເທີນ. ຫາກໄດ້ຮັບແລ້ວ ຂໍໃຫ້ດວງວິນຍານ ຂອງທ່ານພັນໂທ ລິກາ ວໍລະຈິດ ຈົ່ງໄປສູ່ສຸຄະຕິເທີນ. ຖ້າຫາກຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ, ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ, ຕາບຕໍ່ເທົ່າເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີນ. Sādhu, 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 anumodāmi, sādhu. ອັນນີ້ໜ້ອຍນີ້ ຮັບໄປ ເຊີນ. ຕາວັນ, ຕາວັນ. ຍົກມືນຳກັນເດີ. Sādhu, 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 anumodāmi. ກຽມນ້ຳຢາດ ຄາຣາວະ ພອນເດີ ບັດນີ້ເດີ. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຕັ້ງໃຈຮັບພອນເປັນພາສາບາລີເດີ້ ໂຈໄມ ຈະພ້ອມດ້ວຍແມ່ຂາວກັນເນາະ ອະທິຖານຈິດເຮົາ ສົ່ງບອກເພິ່ນ ເພື່ອເພິ່ນຮັບຮູ້ຮັບຊາບ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຢາກນຳເດີ້ Adāsi me akāsi me, ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā, pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñā Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petānaṃ pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnama, puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ແລ້ວ ຖືວ່າ ສາທຸ ກໍຖືວ່າພິທີຂອງເຮົາມາຮອດນີ້ກໍໄດ້ສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກນີ້ກັບບັນດາລົດຕ່າງໆເນາະ ອາຈານບຸນ ແມ່ນຄູບາໄປນຳລົດອາຈານເນາະ? ໄປເອງ ໄປເອງ. ໂດຍບໍ່ ອັນໃຫ້ຄູບາເຮົາໄປນຳຫັ້ນນະ. ແມ່ນລະ. ໂດຍ ໂດຍ. ສຳລັບຄູບາເນາະ ກໍແມ່ນໃຫ້ຂຶ້ນລົດຕູ້ຂອງອາຈານບຸນເນາະ ວັດໃນ. ແລ້ວບັດນີ້ຈົວ ຈົວນີ້ຂຶ້ນລົດ ປູ່ນະ ປູ່ ລູກປາແລັບນະ. ສຳລັບແມ່ຂາວຂຶ້ນລົດຕູ້ແສງທອງເນາະ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາຂຶ້ນລົດນຳຫ້ອງການ ລົດຕູ້ຫ້ອງການເດີ້. ແລະ ຊັ້ນນີ້ກໍແບ່ງເປັນສີ່ສ່ວນກ່ອນເນາະ. ນິມົນຄະແນນ ຈົວອ້າຍ ຈົວນ້ອງ ເພິ່ນ ເງິນນີ້ເດ້ ບຸດ ບຸດ ບອກເພິ່ນມາເຄນ ເພິ່ນລືມໄດ້ ພວກນີ້ມາ ສະຫວັດ ນີ້ ຖວາຍເຄນນີ້ ສອງວັດ ມາເອົາເຂົ້າ. ບວດໃໝ່ເອົາຜູ້ໜຶ່ງເປັນຫົວໜ້າຍ້າຍ ເຈົ້າຕາວັນ ຍ້າຍກັນເດີ້ ຄັນໃດເດີ້. ນີ້ ຈານນີ້. ບ້ານ ເພິ່ນຖວາຍແລ້ວ ອັນນັ້ນຖວາຍ ຕາວັນຖວາຍແລ້ວ ເຈັດເທບ ນ້ຳບໍ່ມາບໍ່ເສຍນີ້ ໃສ່ຕະກຽບ